Waamaa diggoona beetote oogetina shuucheti maaddee dabbachina'ot, Kafi Televizhiinooche gooroo bedda haaneena'on yecha giddet, haaneena'on yaabe Tsiyoon Taaddele yaggo geddeemmi taane, ciirooch bedaana tookki aggeboon. Haaneena'o waano beshemmona: Gannee baaroon naboo tuniyoona barbaree qiiceena'o toommooch qaawiyaani gatiyoo daakkiyaachemmoch konjoo immi daboo geddi bi beemmon Kafi Guudee Giixoonaa Investimentee Yaaboo ariichite. Yaaboo ebi shuuraaroon daachechoo tuniyooch neexeti kuxoonaa maccoo ibaaree shuunemmoch shalligichite. Saamu'eel Qoccite. Wodde aaboon baaroon naboo tuniyoona barbaree, suuqee qiiceena'o toommooch gatiyoo daakke beeta bekkeehe. Hanee haggoori Gannee baaroon naboo tuniyoona ebi shuuraaroo qoodechi na'o waan bi gawaatiyaachemmoch Guudee Giixoonaa Investimentee Yaaboo gubi shoonoon waanjiyoona shuunee beeto tunoon yaabe hillee wulleena'o doonoo Habtaamu Gebre Sillaase gettitone. Desh beeti gibre haayiloon shuuraarikkoona gibre haayilo gette bo lewedde kooree katooche kechi beeti ashirachoon kica gibre haayilo gette bo ebin waanjiyoona gaabichi gallamee kaattoona ebi noo maccoo mii beeti mooyina umboonish wushiyeemmoch no gedda beeti shuuraaroo beete. Ebin shuuraaroon gaabicha noo maa beeti mooyina beetete, aroon dephootinita ikkikke kitaamitoch wotta ebommi no quuqit mooyina umboonish yeche beeto hinnoo beeto tunoon no dhiisha bee hamma beet mooyo beete. Ebin gaabichi gammoona in echa shuunaa no beeto. Yaaboo ebiye beshitaa gooroo besheti maayaa, yitoonaa sikwaaroo qoodechi na'o waan bi daniyaachemmona ebi shuuraarooch danamina'on sheerooch giddiyooch konjoo immi shuunee beeto tunoon malletetone. Gooroo besheti qiiceena'o boonish gaabiyooch gidde hini kemechina'o woddo boonish keme beet qoodooch ebiyoosh gooroo beshetina'o xaa'e gidde maccee iiwe toommooch gonde miixoo boon shakkiyaachemmoch baaroona tookka yesha aggamni shuunoo shiiche shuunoon shuunaa beeti shuunoone. And beeto gatiyoo bi daakkiyaachemmoch beteleyi hin baaroon tookki yeshiina gatiyoo bi daakkiyaachemmoch andoo gatiyoo dabbe geddoona gatiyoo daakki daneto beegaata maccoo noo raammemmoch woyi suuqoo tune barbaree maayina'o, baaroo gidde beeti maayina'o gatiyoo bi daakkiyaachemmoch bishe gatiyoo bi daakkito ta dane gaata sheerooch giddee shuunoo andoo gammi noo shuunaa beeton. Gannee baaroon naboo tuniyoona guudee daqqoona 324,367 liitiree maayaa yitoon ubbe dubbiyoonaa katamee qeejjeena'och qoodoo hakketo tunoon doonoo Habtaamu xiishitone. Maccooch wotta taatoona waa beeti bennee qiiceena'o beetete. Shaayooch na zayitoone, zayit wotta biyoo aaf waa beeti kaattoo yeddan ba wodde liitiro, wodde hume liitiro noo guudooch biyoo yemmooch federaalina woraafina yibbaataana and beddaana no kishooch 324,000 367 liitiree zayitoon inno guudo deebeto na getto. Yuneena'ona deebeton ebin no bulloona wotta bullechi desh beeti dubbeena'ona katamee qeejjeena'och desh kinditon qooda ebi ano beeti waati zayitoon no ciinemmona noochi maccee kechi haddoona, maccee kechi haddoona 5-5 liitiree bi shaggemmoch tunditona gettona ebi desh gallamee kaattoona maccoo bi shaggemmoch no tiinoyaa beetina'o beete, no dabba beet mooyina beetete. Ikkikke maccina'on wotta no echa bi shaagoona shaagge gaamoo xiisha beet mooyina beetete. Ebich and beet mooyina nooch icheti wochoo nooch inne boona gaabeeti gallamee kaattoona ebi zayitoo desh maccoo shaggi beeti kaattoo beeti qoodooch and beeti beteleyi hini beemi axxoon tookki yesheena hin baaroon tookki yeshe beemmon ikke badda ebina ebichi kaattoon no kettiya bee hamma beet mooyina obeet tunoon gaabicha kuphiya no hamma beet shuuneena obeemmo tunoon kootiyooch qaane. Ebi shuuraaroon daachechoo tuniyooch macceena'on daakka mooshoo bi qiimi kuxina'o waanjeeti gubi shoona ibaariyoona boono qoode wullittinoon kechemmoch Giixoonaa Investimentee Yaabe hillee wulleena'o shalligichitone. Ebin no shuunaa beegaata wotta no ketti baache shuunoo shuune, no ketti baache tone shuunemmo. Maccoo wotta noo deggoo qaawi, maccoone deggoo deggemmo wotta gettito toommo wuqqeeti gondechi dane gaata sheeree maach daakkoo dane gaata ingidih ubbechi suuqooch gatiyoo xeejjemmoch iichoo gedda beetina'on dane gaata maccoo nooch wotta malletoo qaawi, maccoo wotta nooch malletoo qaawi, noo deggoo qaawi, nooch gettoo qaawi, ibaariyoo qaawi. Ebin maccoo no geddemmoch echo ebiyo maccoo ta awudinoocha noo maccoon miix yemmoya no shuunaa beeto. Miizaanoon tookki yeshe beetina'o, miizaani shappaayoo ebich noo daammet maccoo amene ikkino dijitaal miizaanoo ubbe suuqooch tuneba maayi megaazenoo bi giyemmoch woyi maayi adooch bi giyemmoch gaminoona ubbe dubbiyoo shuunetina'o ebina waan daachoo ta beete. Andoo beshe beshe ina aaf gooroo besheti miizaanoon gaachooch kiiloon shappaayooch girche beeti heerechoo beete. Ebin wotta kuphiye no hammemmoch ubba kicommona wotta ibooshi maccee gaachittinooch, maccee iiwooch, maccee gaacooch no shuuna bi shuuneena'on wotta gubba maccoon bi deggemmoch echo giddiyo. Boongi Pooliteknikee Kolleeje Industirii Booyyee Boorde Gawaatoona EASE getteeti pirojektoon kottiyee shafroon gawaatite. Kottiyee shafroo doyoo shuunoona iiqqe shuunee shuuraaroon kuphiyooch eboommonoo shuunee muccittinoon kettiyee gaboon yechitone gettete. Daakkee shaqqoon dabbootaboon. Ishi galleto, yaw izi ibeti pirojekto Boongi Pooliteknikee Kolleejooch waamaa wuchinatina'och shuunemmi pirojektone, yaw shuwetikkona pirojektona yesheti Awudde Pooliteknike Kolleejeno beetete, eboshiche Boongi ikkone, geto hakkehe, ebi ooge malloone, waabeet 5 natoochi, 5 miliyone dolarone, bi shuuno shuunemmi gijjo bi daneto, ebi gijjo woddone, geto hakkehe, Illa 5 nati daggooch 8000 gurmashoon, gennoon, ache miixo beetinoona, hini kikke anabeet asheenoon degooch getana e pirojektoo waate getone, anaache pirojektoon qechoone no geddeto, Illa andi hin natooche jammari yeshi shuunooch bi giibeto, ebich 11 miliyone akkabe gijjo ichete getone, ebaroona, ebi teknike muuyo dojechi iiqqe uumiyoona gabno shuunemmone, harche qiicenon ceechona getone, and qaybe teknolojina, ceen bede qiicenon ceechona, gubbi qach gabine harchiyon imiyeshoche shuune malloon qechooch bi hallemmone beeto. Shitashigo Biruk Alamayo Petros gettehe, Boongi Pooliteknike Kolleejooch is gette beet pirojekte koordineetero taane. Illa hanachi, no kotteti is pirojekte gaabo yamo amone, no dojjabeti doyechina'o kechi'i shuunona yeshiyon shalligo gedditone getone. Ebi no dojjabet buusheena'o amoche boono shechi beto, hammi shuuno dane betete, hammi shuuno shuune betete, getti beton gabi'ine bi shuune beto getone. Pirojekto shuunooch yechimmona, wodde malle noon. Andi pirojektoche no olletoche ikke gaawe mooyo, inclusive woyna akkaatto beeti mooyina'o. Shaayochena achoo miixetina'o beetete. Maacheena'o beetete. Macco waane wokkiti haddoona giisheti macceena'o beetete. Eboshin beddahana shuunooch deemmi yamoon yechi waati pirojektone getone. Andi achoo miixeto, ta achoo miixeto taane getanon shuuno hakki'ina, shuune bi qelloon ashi waane ashi kisho uyoyena shuune bi qelloon qeejjo hakkimmo bi tunon e pirojektone waati dooche dano hakke geton. Ebich eboshiyo maacheena'o wondi gettetina'o waa'ina hin pirojektooch booneshi doyi'i arii'iti ina wotta taate shuunon quyo baattonon. Bi qelloona shuuno xaa'on qechi'i, shuuno halli'i, men shuunoona gaacho hakke. Ebich wotta hin pirojektooch ikke gaawe mooy amone, gabiyoon daniyemmone. Gabiyo daniyemmone. Shaayochena michi ariyoona doyiti asho michi shuuno bi shuunemmona, men bi shuuneti michi shuunon kememm asheno, daamemm asheno, gabiyoon kaatto halliyemmone geton. Ebi kaatto halliyemmona, boonoshiyo shuunete, kemmiyete. An shaayochena andi no kitamitoch ebi aaf, bilokkeetto Addis Ababene bo waabeto. Andi gin no kitamitoch bilokkeetto qanno jammarte. Hin tekniko qanno jammarte. Hin industiri kitamito beeti bushisheena'o qannayi kemmi beetet ano uxerooch arochena no kemeto. Eboomi gabiyo halliyemmona, asho imiri'ina, taate shuunon ba quyoyena, tawo bilokkeetto ta shuunega, mixo ta shuunega, xuuro ta shuunega, barbare moynon ta shuunega ta gabiyo halliye gaata, ooge daqqo shaggoye ina, gaboona waa'ina, hin pirojektoche gaacho qaawihe. Maccooti jibet gallaame qeejje irteena obiicho hakkeemmoch kuphiyona shuune bi beemun Kaf guude ooge nallee kexo ariichiyete. Nallee kexo 2017 baajete natti batti batti 6 ageneena'ochi yamee gawaatoon qoppete. Adimaasu Phexros qannayiton Antene Fiqaadi giddeemmone. Xooboch dane qeche ibbatoon geddit Kaf guude ooge nalle beere prezidanti no Doono Mangistu Kabbadi dimokiraasina gallaame qeeje iriteena oon bishoch koonjoyma shuune beeto tunon gettitona. Doono Mangisti yeshiyona 2017 mare natti qachi natti daggooch gawaati yemmone geta yameet yamooche. 2016 mare natoche guudditon daakka yarerona ukkona yameet yamooche gawaatoch giddet 11,036 koberooche 10,094 gawaate to tunamona, abiyo 91.46 kisho koberena'o toommooch maaco icheto tuno gettitone. Hini 6 agene raggooch giddemmina one neqqana no yamatina'o, 17 muwaaqirona guude oogana legexona giddemmina one neqqana no yamatina'o 15,607 na'on. Ebi giddatena ambicho no maace mooqa no yamato 15,303 kobareno toommooch maace no neqqana yamo yechaqqana hin 6 agene raggo shuurara bee no yechato. Ebi yamooche andene 6 agene raggo giddato 11,036 kobaro giddatena 10,094 kobare toommooch maaco no immato. Ebi no imma bee gaata cikki waatano. Oogana lek beerona Nayte Xotto bichi betone, Nayte Xotto, Oddi katamooch, guttinnona Shishindi katamooch, keejinon Dakki katamooch an. Hin 6 agane raggooch wotta, ooga nalle kexo bi shuunato, Nayte Xotton Oddi katamona, Shishindi katamooch waachane bi shuunato. Andi no wotta shuurara beto amoochane, betele uucha dubbiyon ikka xaawo kotti yechiqi beeti dag dag tato neqqa no andi yame raggo yechaqqa beto Dakki katamooch inda xotte koto tuniye arooch shuune none be shalligo yechaqqanane ande no shuuna beto. Deshechina ona innoti motuni qina, Nayte Xotton xuggi xuggooch beddahena. No macco wodda woxxon kichanon, bi gooron kaamona gacha, bi katini goorooch, katini xuggooch beechich, woy katini dubbiyo beechich, bi shuuno no shuunabe, arooche bi qaawiti ibaron, ibara cinni gaacon bi dane momoch tuni beqqanane, andi 91 teppo beddahena no shuuna shuuno, woy beeti shalligoone noo ana beeto. Daakkonoo ebi shuuneena'o gawaatee beeti gooreena'o daggooche bekketi irteena'ona koteti biishee kaatteena'onoo biriichi. Maccoo ibaree ciinnii gaacoon katinooch danemmoch hammeeti kaatteena'onoo kotitone. Tee shappee toommooch, kashi gijjo aallo ne bee toommooch. Woraqatoona, iskiribtoona, no keme mo aallo moone qina. Gooroon hiccii beetina'o toommooch, ikkaaba, hini natooch, woraafee daqqoona, riiformo guudo woraafoona tookkee qan no yaate to beete. Woraafo inda ya enno no neno, bo shuunee kuxoona tookkee beddaahena, ini Bongi katamooch ane harichiyo boomito, boon ihatiyoon boo geddito. No wotta hin Kafi guudo wotta biichiti mooto niqqina, desh beeti aara shabaatta mawaaqiro beddaahe, ceeggi qiree biqqina, riiformo yamee toommooch beete, ikkikka tolleena'o beddaahena, yaachino shuunem yameena'o beddaahena, ihate qana, ebin wotta deshe kindiyesh, no yeshee kuxeena'on tookki yeshe yesh, ihate yesh, ebi aaheena'on, niraga'eena'on. Hin ikkikka shuunee tommo tollo tuna beeta sheena'on, irateena'on. Ebin dook boono gette moomooch, riiformoona qanni getena yibbaata qana, moyotate moomooch yibbaatate noone, noona ebinoona dabbiyesh, no ebirate beeta oona oonoona, no biicheem kaatto beete. Beshaa noono wotta, ebin riiformee toommooch, yaabe beeto koonine, yaa ane noonon. Yaa ane noono, kicachone. Yaa ane noono, kicacho biitunnatooch, ebin dabbiye biichee moone beet gibano nooch beetooch. Ande biye gubbi beet irateena'on biichee noone beet shalligo nooch beet. Nallee xootton beqqemmona ebi shuuneena'on, desh beet nallee kexeena'och beddaa hakkindoona, degoona dabboo giito tunoonoo biriitone. Qocee nallee kexon, biine teemmomooch, iniicheena harichiyoon, gutta guudoona, dubbiyoo daamite, desh beddaahena, qo xuggo beddaahena wotta, eba sheenon kociyo gedda, kociyooch beddaahena hammaano it kaatto beete. Ebin gondabe geti gaata, and dubbiyooch ikkat aawa bulla, bi immo gaata, baroona arooche timotuni iqqina bara xuggo biraammemmomooch, no, qiico no gedda beeto, ebin shalligiiyesh, beet dubbi dubbeena'on, ebin aroocheena bi godooch beechish. Bi kaarata shuntook bi shuunemmomooch, qocee nallee kexoona, ibaree nallee kexoonoo kuphiiqi boono kocciiqina deggi boono shuuna geetee gaata gaawe beetoone wocho no waana beeto. Agenee gawaatee ripoortoon nallee kechi uumee yamee qanna'ee qoppechino Doono Birhaanu Shaahiti gamnoona giddiitino tunemmona. Bo ripoortoochena ubbee shuunee yuungiroona gawaateeti shuuneena'on sheqqoona giddiitone. Xoobocho dubbeena'o boono shuunee gawaatee ripoortoon giddiitina'o tunemmona. Xoobee qoodiyechina'o boonoch beet shalligeena'on shaaddiiteete. Qeejjee qosheena'o pooliso, gumbachoona nallee kexoona yeshata shuuneena'o gawaatee beeto tunoon Dechi dubbee nallee kechi pirezidaanteno Doono Minyoot Ashebbirina Shiisho Indee katemee qeejjee nallee kechi pirezidaanteno Doono Mebraatu Immirina biriitina'o tunemmona. Abichi toommooch Doono Taammiru Tegeny boo qoodoona beshadaachoon koberooch koonjo ima shuuneemmone iitone. Wocheeno xoobee qoodiyechina'o waane tiit echeena'ona qoyiteena'och xoobee yaabichina'o wochoon ima xooboo toocciteete. Qixoon gibenee iigooroona qocoo showee dicoon uumiyee qanna gabinii heenecho tunoon Kafa guudee Waachi katemee qeejjo arichiite. Katemee qeejjo daqqe haahina daqqe bee hi qixee qoccechina'och guudee gamiyee yaaboona ibaariyoona iiqqee uumiyee harichiyoon immite. Haanoo Kafa guudee taatee danee mooshocheene Beeteleem Immir. Kaf guudooch Waachi katemee qeejjooch danebeet daqqe haayina lee hi qixee qoccechina'ochi harichiyooch aqqechee baato geddit Waachi katemee qeejjee gamiyee kooree kechi ulleno Doono Kaasaun Tashoomi qixee qoccechina'o boono daammit harichiyoona iberitinoona taatee qixee qoccechina'o tuneemmoch hakkiyooch oogee gaacecho tunoon biriichi. Icheebeet harichiyoon shuunooch shaddo qaawimmo tunoon shalligichitone. Ulleno daakkona sheeroona koteet kaattoon taatoona keyoona vaatoona ti'ootin iberitinoona kicoona shaxikkoona kemaakemoon boono gaachemmoch shalligichitone. Shaxikkee gaachee shuunee toommooch halleebeet irtoosh qixee qoccechina'o boono daammit harichiyoona boono iiqqoon gamichoona qeejjee naxoosh boono giyaachemmoch wocho beshiitone. Kaf guudee gamiyee yaabee taaksee doyoona danee guuphi ulleno Doono Kifilee Sebebi harichee sanedoon giddiitino tunemmona. Giddet sanedo qixee qoccechina'o daqqee shadde'o taaksee shaxikkee imoona gaachee toommooch gamnoona biriyo ichete. Ciiroocha harichiyoon beqqimmona echoona qoyitoona tiito tunemmona. Qoodiyesh kuxina'ona biriyo ichete getona. Woraafee gamiyee beero haanikkito tunoon Waachi katemee qeejjee taatee danee mooshee qiho bekkiihe. Hallee gaannoon quyoona heetoona xuree yeeyoona macaafittee yeeyoon danooch beqqim kuxo ubbi shuuno qaawimmo tunoon Kaf guudee kubbi eeyoona macaafittee kemaa kemee ibareesh yuniyeeno arichiite. Yuniyeeno baree goorooch xuree yeeyoon bi kossayina'och giddii beemmono yuniyeenee shuunee shaaddiyech Doono Sisay Maammi biriitone. Habtaam Woldesillaas daakkoon echete. Tume maarenatooch shuunooni kottiti yuuneeno 5 xephee diiddaareena'on yeshona 15 shaashaa 5 naayina'on kicoona 10,000 birebe kaapitaaloon tiimo tunii shuunoon kottiti Kafi kubbi eeyona macaafitte kemaa keme ibaariye shuune yuuneeno, ibaariye shuune yuuneeno tunee kottitooche and beddaa beeti shuuraaroon ciinnimmona shuunee shaaddiyeech Doono Sisay Maammiyo ishichitone. Yuuneeno indittinoona eeyo biyana batowa mocheniye Kafi kubboochen kutene. Kafi showo wotta no gudo halle kubboona dire showone gato. Ibichi tiitoona, hin Kafe eeyon no ariichemo halle gannoche. No kubbon tookkii yesheete. Daachoo tunti qodoochoche hin Kafe eeyon agete daqqoona ariichoono qaawiye. Ibeti tiimoona hin xalle eeyon daano no akkimoota kubbo quye beego. Ee kubbo quyo cammo qaawihe hebetoon, hin eeyoona yeshati aren wede ka koce na'o wede ka. Ikko koce na'o taato tuneti koce na'oona taato tuniyaan koce na'oona ikkotta rooche ibbaatoona kubbo no afchi quyi boona. Hin kubbo beegoora, beegaata maxi beehan. Maxi beegaata wotta eeyo beehe iibeetooche tiitoona, kubboon kuphiyoona, quyoona, bi daphiyaache moomooch, bi micaache moomooch, bi aalliyaache moomooch, naayi naayi bi hamache moomooch, kubboon quyo qaawihe iibeetooche tiitona, diiddaareena'on kociyona, kubboon quya banooche, ebi echi eeyon dana bechaton. Ebi 10,000 birebe kaapitaaloona shuunooni kottiti Kafi eeyona macaafitte kemaa keme ibaariye shuune yuuniyeeno xurittinoon quyeti daqqoona, cimmaccooch tuna ba maachi aagetooch giddiyoona qaaweti daachoon bi koberiyoone shuune shaaddeechino malletetoon. And Awuroppaawochena Kafe eeyon heno boono qaawibeete. Meeti kitamte obbeete. Obbe daggo tunebaan gin Kafe eeyo leyyeti ye gato. Bi leyyeti beeti naboo amooche tiitona, Kafe agroecology be mo beete. Hene daanooche danabeet eeyooche, daanoolla biyane beegoora hini ayer huneto beete, hin baribare kitamitooch aallo beete, xubi beeti aaci no boonoshichi xaayimo baro negero hin shoohe dabooch beeti mineraalo eebarooch maraate beete. Eeyo tuneti qodoochooche Awuroppooch hayiloona ashi aanooch, hin ashi ashitinooch iiwitinooch hayiloona mashaami beeti eeyo tuneti qodoochooche Awuroppa daggo hayiloona bi qaawibeeti, hayiloona hoono shuumi beeti ebi beddaana shuunaanooche showe daqqo no showo Itoophiya ikonomi umimooch. Bi qelli doollaro gijjecho naayin awotta ibichi waa beete gacha gacha no boono gache moomooch beddaana tuniya maabeet inoona beet. Yuuniyeeno iqqaalle kutina'och baribare degoon immibe biyagoon tiijjiti shuune shaaddeechi Doono Sisay Maammi dabbiyoono boochoo beshiitone. Yuuniyeeno ana deshibeet naayin obbato bi aco mibato. Yuuniyeene naayo tuniyaane na'o hini iqqaalle na'o. Baribare haybo shaggiti maacce kutino. Eboshi beddaanooche gijje degoon bedda no gedda beeti no beeti. Hini showe aano naadona goddayet naayino beetete. Maacceno beetete. Iqo shapit maacce kutino beetete. Efi beddaanooche gijje degoon hini taate koco aroon yaabe taate koco beete, are kocoona wa'o idono beena arooch beddaanooche gijje degoon imma imacceno ta dakka beetino tene beeto tene shitona andillahin Kafi maacce na'o hini echi yuuniyeeno Boongi katamoochooche Kidaana Mirete baare kechi sheenooch ikke bi kechebeeti suuqo beete arooch giddere ebi afa ikkeme beeti maacceno beete. Te ariitino ariyaanena'ocho wotta arooch giddere xalle eeyon kette gatiyoona kemere boono gache moomoochi naallafoocho tireba gurmaashoocho tireba hallayni enoona tooqit geeneenoocho beddahana boonoshichi iiwitinoon tookki boono iiwitinoon miixaanooche tatati maachayete eeyotinonooche daamere boono gache moomooch amoon quqaano amoon xaraxariyaanonooche xalle eeyoon daamere boono gache moomooch wocho beshiho. Oogetina shuchati no adde dabbechina'ot Kafi Televizhiinooche hanaachich qanniti goore haanena'o ittoshi dabbitina'on shaayeete. Haanena'on yaabaabe Tsiyon Taaddel yagugedet. Bare no adde qannayina'o dabbeemmina'one, diggo.